Kimeletew tañi machi dungun, welu relmu wirin pu longko elelenew ta tüfachi ngünen, lamngen. Kom ta aliwen ñi lawenngepeyem, ka tüfa llemay ti külkül, fey ta ka lawenngepefuy kuyfi. Tuku awash amu, kuyfi tañi putremkechi, fey ta kintungekefuy. Famngechi ta tremay tañi kapiay tañi awash pikefuy engün. Femngechi ta fantekeay tañi fütake kapi awash pikefuy engün kuyfi ñi Iñche ta mapudungun. Iñche ta mapudungun. Mapuche iyael. Kuyfi em pu reñma fillke iyael kintukefuyngün ñi yafütuam, mapu iyael ka lafken iyael. Yafütualu che, feymu doy newentukey ñi püllü, welu ka newentukey, newentuam kom ñi kalül ñi küdawam, feymu yafütun pingekey. Yafütukey che ñi kutrannoam, newenküleam kom ñi chengen. Fey ta rüngi ta ka angküy, kuyfi ta wülo mew ta mongekerkefuy ta che, fey ta kintukerkefuy nga wülo, kiñe füta chaywe nga nentuyngün, liwen yemeyngün nga wülo, fey ti kütralwe mew rüngal tukungekerkefuy nga ti, lamngen, fey ti femngechi ta liwen matetun tukungekerkefuy nga ti. Fentre küme, fentre fütake mongekonkefuy ti che femngechi küme iyael mew, kisu llüprachi iyael kintungey pingekefuy. Ka fütake mamüll mu kay tranatranakefuy ti fütake mamüll ta kalal pingerkey tati ka. May, feley, femngechi tripangey ka fey ti kewün waka pikefingün tati, lengüetón pi tati pu wingka, ka femngechi ka kom ngamfill mülerkefuy, püke pingey ngam chem chi ta may. Changküp ngerkey tati ka tripakey, mapu ta petu mülekay fentre, tripakey mapu ta petu kintungey tati feyti. Make kom mülefuy ka, make nentukefuy nga fün, make fey ta mürkengekerkefuy. Angküñngekefuy, fey ta mürkengekerkefuy tati, fey ta kotün kachilla mo trapümngey, fey ta mürkengekerkefuy nga ti make, fün make. Pu wentru ka pu domo ka pichikeche konkey fill küdaw mew, femngechi adümkey pepiluwün dungu, dewmayal fillke kake rume yagel. Domo ta pepikawkefuy fill yagel mew. Langümal kulliñ, fey ta re wentru konkey feytachi dungu mew. Ka yagel müley ñi yemengeael lelfün mew, che koneltulelu mapu engu ñi nentuam fillke fün, kake rume yagel wülkelu ñi mapu. Müley fillke ipeyüm mapu mew, püke, changle. Ka femngechi müley ta fün, awar, kachilla, wa, kinwa. Ka müley fün wülkelu mawida anümka mew. Ka ta müley ta make, ngülliw, ngefüñ, mulul mulul, üñi, yeñ. Lafken mew ka müley ta iyael, müley ta challwa, kollof, luwa, piwür ka ngamfillem. Tranafimi fey ti rülo. Afümtukungekey wüne, fey tranangekey. Fey pepilawkey ta yagel tüfachi rülo pingey tüfa, wünelu mo ta kintungekey ta mawida mew. Yemekefiñ ta mawidantu mew, rüngi mew, ñimitufiyiñ, küpalfiyiñ, ka wirifiyiñ tüfa. Wirifiyiñ, nentukefiñ kom tañi kümelkayal, fey ta chew ta watroy, fey ta kümey ta, fey ta kümey, fey ta. Feypikefuy tañi abuelo, ñi, feypikefuy ta ke chedki yem, feypikefuyngün, fey ta kimelafimi tami pu pichikeche, mi pu püñeñ, ka nante kurengelmi pikefenew, femngechi kimeltuafimi tami domo pikefenew. Kimtuafimi, fey afümtukuafimi kiñe challa mew, küme afüle, fey tranafi. Tranafi, fey ta pepikaafi, tukulelafi chadi, tukulelafi kümelkorüpeyem, aku, trapi, kom ta tripakey feymew, fey ti yagel mew. Ka kintukefiyiñ feytachi ngünoyu. Ngünoyu pingey tüfa. May, ngünoyu pingey tüfa. Fey yemekefiñ mawidantu mew. Tripakey feyti rülo, ka tripakey feyta. Feyta tripakey mapu mew, tripakey. Feyta tripakey ta rüngintu mew, chew ta müley row, fey mu ta tripakey. Fey. Iñche kimniefiñ tati. Kimniefimi. May, kimniefiñ. Ya. Fey ka ngülliw müley tüfa mo? May, ngülliw müley. Kom ta yagel tripakey feymew ka. May. Fey rupakey tripantu, rupakey ta walüng, rupakey ta pewün, feytachi kom ta yagel tripakey ta pewün mew. May. Pewün mew tripakey, feytachi püllam ngülliw, rupakey ta minche piren mew. Minche piren. Fey nentukefiyiñ, amuley ta piren, may, llowi ta piren, fey ñimitufiyiñ iñchiñ. Ñimitufiyiñ, fey kochüley tüfa. Kochüley ka, kochüley ta ngülliw. Fey rüngüafimi, fey wiriafimi, may, fey ta tranafimi, feytachi ngülliw, kam trürafimi. Trürafin. Trürafimi müten. May. Ya. Kellueyu? Ya, kelluen. Panchan. Fach. Panchan ta tahna. Kerane ke fey. Fey mu peno? Fey tam. May. Fey wüla afüntukuafimi? May. Afüntukuafimi tati. Fey ta trapi? No. Yiwiñ. Yiwiñ tati, yiwiñ. May, yiwiñ tati. Yiwiñ chashi. Fey ta wadkümtukuafimi. May, may. Ya, kay. Dewmayalün. Fillke iyal dewmangekey ta yafüluwam ta kalül ka ta püllü. Tüfachi iyal kintungekey mapu mew ka lafken mew. Mürke, dullingekey kachilla rüngümngeael ka dewmayal iyael. Kofke, rüngo, tukulelngekey ko ka trapümngekey, fey ta mololngekey are trufken mew. Kako, dullingekey kachilla ka küme trufken, femngechi wadkümngekey, küchangekey, fey ta kako. Müllokin, dullingekey ta kachilla, müllokongekey ta kachilla ka dengüll, allfid, fey ta wüne lipümngekey, afümngekey, femngechi ta molkonngekey, fey ta yafütungekey. Mültrün ta ka femngechi dewki ta kachilla ka tüfa, liw kachilla, fey doy kümekey kawi ta mültrün. Mültrün. Dullingekey kachilla, lipümngekey, fey wüla ta afümngekey, femngechi ta rüngümngey kudi mu, fey ta mültrünkünungekey, fey ta yafütungekey. Pulku de allfid, trawa allfid ka fün. Tukulelngekey ko, femngechi dewi ta pulku allfid. Musay kam muchay, fey ta dullingekey, fill musay ta dewmangekey, kachilla, ngülliw, poñi, allfida, dawe, fey ta musayngekey. Wadkümngekey, fey wüla ta tukungekey ta meñkuwe mew mür antü, fey ta, fey wüla ta dewma kochiyüm pingekey, fey wüla ta pütokongekey. Chinchifill, fey dewmangekey chew ñi mülen, dullingey wüne, fey wüla ta wadkümngekey, femngechi ta ñi dewmangekey ñi kümele rupuael. Yahay may, tüfa ka küpaleleyu ta kofke. Chiyirelkawen. Chem pen? Pichi müten. Fey, fey, fey. Ya. Müna kümerkey.